Lehlia maing ko, i sakar mesihk keipwenilap pahn kupwuren Enihlap, keipweni pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei uh, wahulap pahn kupwuren Isohko, Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Pil ki wahu wet lapalap keidi kan koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso oh government. Wauneki Kepina, Keriaun Kepina. Wauneki Speaker oh iang omwi kan nan mwomwohden 10th Pohnpei State Legislature. Wauneki Sounkopwung Lapalap oh iang omwi sounkopwung teikan. Wauneki tohn Pohnpei uh unsek, me patpato Pohnpei oh likin kalan. Ahpw i ahki sakarada wet e pahn doke towe mehlel en wein Nukuoro, ak mahk sang kupwur pwe i en kak pato ni pato en Nukuoro, pwe en kak wehwe ong irail oko me pekse wet doadoahk. De laangi danuaa goodou alodahi, de huaa dangada Nukuoro i honga taadeu henua mama go Nukuoro, taadeu henua nei i honga Pohnpei, aama goodou e noho nei alodahi. Duudagi de vange tuhi ma de abodonu laumalie ange gi a God i hidinga o taadeu mouli. Laumalie dono aloha, laumalie dono abodonu i hidinga o taadeu mouli, aama ana hagatau danuaa alodahi. Maua ai nei gidaadeu i de hedae ange i lodo de mee pasa nei. I mua dagu duudagi gai au e dangidangi adu gi goodou alodahi be go ai dae mai haia go hidinga gai goodou ga tagi mai go hidinga au se dangada baubau e de au e dee tonu. Hagadubu taadeu Mayor Senard Leopold, taadeu Speaker Tenny Leopold, denga councillor alodahi, taadeu sounkopwung Permino Retinan, de associate Herman Ludwig, aama de gau hai hegau alodahi denga laa e dolu o taadeu government go Nukuoro. Hagadubu de gau hai hegau alodahi taadeu haanau dabu. Hagadubu hogi candidate Benjamin Ludwig aama doo huaabodu. Hagadubu goodou alodahi de huaa Nukuoro. Near and far, goodou denga maadua, denga dama, ogu daina aama alodahi de gau Nukuoro. Bei taadeu hai e tonu ange ai laa, gu dae mai hogi dahi masavaa e lo ange ai e hilihili odaadeu sui ange gi de kobenaa, togolua de kobenaa, aama denga sui gi de Pohnpei State Legislature. Delaa ai, au go Lekka Sendilina be go Sendi gu ahe ange ange hogi ma gu vange dogu ingoo e hai ai dahi goloa hai hegau i de hilihili a daadeu e lo ange nei e hai i November 14 i de ngadau nei. Au goi lodo mahi ai huu i de lodo abodonu, i de lodo kaia, e duudagi ai de sui goe, gooluu ma goodou alodahi i doodou nohoanga i de Pohnpei State Legislature. E duudagi ai denga hegau hagamogomogo a daadeu gu daamada nei i oodou hidinga. Aalaa nei a daadeu mee ne ago, gu iloo, denga ngadau e hulu nei i de baasi donu o odaadeu diba hegau nei. Gu dee haihai au e dee tuu i de hagaahe adu de abodonu laumalie mai oodou daha, alodahi denga hagatau bale danuaa mai taamada i de hano ange gi de duulanga hagamogomogo ga dae mai ai nei hogi anailaanei. Gai au e dee tuu de duudagi dagu dangidangi e hagamalala daadeu e duudagi denga hagatau bale nei i hidinga o de dangada hagamogomogo e loaga nei. Au e hagadonu bolo se diba niiau i daadeu alodahi. Au e hagaahe ange de abodonu ange gi ogu colleagues i de Pohnpei State Legislature i delaadeu tali aabe de maua i de vange gi tamaa henua go Nukuoro gi hagaseesee ina dahi department hugadoo laa hanu deenei go school. I magavaa denga standing committee e siva a de legislature e hagaseesee ange i Pohnpei. Aama hegau vaaligi ange laa e bale ai hegau maatua o de legislature. Mai taamada taadeu lo ange gi de duulanga ga dae mai nei hogi anailaanei. Aama de usu donu denga hagadagodo hainga dangidangi alodahi a daadeu e hagauli dagodo o taadeu diba hegau e sui ai nei. Aama mee ange laa donu hogi gi taadeu henua go Nukuoro. Au e hagadonu gidaadeu gu gidee hanu hua danuaa o taadeu hagatau bale i a daadeu hegau. Au e hagadonu bolo deai sogo iloo aabe maua. Gi duudagi de vange tuhi ma de abodonu laumalie gi de Maadua, i ana hagatau danuaa mai gi daadeu ana dangada. Gai go hidinga o doodou tali mai gi de au i oodou duulanga, gai au e duudagi de bale taadeu local government denga laa e dolu, aama denga hagabuulinga vaaligi ange laa, i denga dangidangi bale alodahi, e hagadanuaa ai laa, aama i de hagadagadaga age. Aama i de hagasula a daadeu hegau alodahi i hidinga dangada loaga. Au e duudagi de hai hegau mahi ma de heohi o denga hegau i hidinga o daadeu mai daha dangada ange gi dangada. Gai go hidinga de hagosa de masavaa, au e dee dangadanga i de maua i de hanadu gi oo daha, gai au e hagadonu bolo go hidinga gidaadeu se henua maasei, se dahi dangada, dagu tali oo daha gai daadeu ga duudagi de hagatau bale. Dangadanga i de hagamalala daadeu, hula hai taadeu hilihili i sauaa nei, au laa donu huu. De abodonu laumalie mai oodou daha i de masavaa danuaa, gai bei ni hanu tala age toge de au gai gidaadeu ga vange doo mau ma hagaheohi ai laa. Go dau candidate Lekka Sendilina, de abodonu laumalie.